Ai nari, ori. Ama, Klose. Iyo, ori. Mai dende jap nahu ke, nahu ka hura hara ke, na ngeri lampa nahu tis dende nggom doho. E inae. Nahu hura hara, wara do'a dou ka. Bau da nente kaim oje, ori, kangu nga'em lampar lao mada doho ita ke, mada doho rau hura hara. Wojar samba nai kone loa raho bantu e. Wara iuk mangolo mbari, ori e. Paling ngolo pocu nahu pede ni. Susah e. Bades lampar lao, ori e, tata'i wa'u di WC ka. De wou ta'i ori kam na'e. Ede mbai loko ta'i ita, ori e. Kone jab ede nggom doho ke. Lain masalah ede, ori e, loko ta'i ita re wou si. Ti tenggo mada doho wou nde. Sangkori losana. Ma kento, ori e, nggara wou ndake ncau si ta'i ita re, tabda oto ni babla lampa 5 jam rau. Tanago ta'i si, ori, pili si loko re. Ain pataha. Ntadi caci ita ke. Mabura mada di malambo wa'un loki ta'i ita ke, ori e. Loki au si ma wou mbari ndede? Alai, alai, alai. Ira, ira, wara leo na nahu. Alai. Ira, ira, ira. Ain, ori e, pili. Eh, nggom doho. Au kangangom nahu ma maru, ti patam nahu? Ndake wuntan manusia ma daju. Maru kai nahu ke karena tiwara di rawiku, au ku mai kangango menam nahu nggom doho re? Au ba dou lao karawi, au da cam lao karawi, ndake taho e wuntan manusia ma daju. Eda angi romo selabo manusia ma caru kadumpa ndake, rumae, tiwara sana maru ku mada. Jam pila bade nggom doho ke, rodum nahu ma caru maru? Sarai nggom doho kam na'e, ain lao rai nggom doho, ain lao rai. Rai, rai Klose, rai Klose, rai Klose. Rai, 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 rai. Dou daju, dou daju, dou daju. Eh, aina daju. Wati rakan, Kodo e. Mai ni, kumpa ni, mai. Mai kumpa, mai. Eh, Kodo e. Manusia ma daju kone nggomi re, tapra kampa-ampa kai romo, ana e. Made ra. Kodo e, Kodo. Rekeku aina nai, ihampa iu, pahum pantoi dara e dalina de. Nakawara jamu ari ra meci, ne'e angi na ipiku o.